باكستاني هذا، انت ما يبغى باكستاني، انا شيل هذا. أربعة، أربعة. جيب هذا اثنين، هذا باكستاني. يلا. انت شيل. برا. أبا لم باكستاني يا بيسا. يا بيسا. ايوه. جيب هذا gloves. Yan guys, huli ng bubo. Ira. Siya pa na. Ina, ro, okay na. Ina. Oh. هذا عمل لا. ايوه. ايوه. جيب اثنين باكستير هو. ها. باكستير. كله برا. ايش كله برا؟ مخ ما في، ايش مشكلة؟ انت امسك بعدين. ما في مفتوح هذا؟ ها؟ ما في. جيب هذا. ايه. ايش هذا؟ لازم موت. طيب هذا. كله برا، بعدين خبز اكل كله، مخ ما في. ما في مشكلة، خبز مليان، خبز انت. فين خبز مليان؟ وايت باكيت كام فلوس ماله؟ 15 ريال. خليه يركب. Yan. خليه تحت، ما في مشكلة. ايه. خليه قلبي تحت. ها؟ ايش هذا؟ سونا سون. هذا جروبينج، يجي جروبينج. جروبينج. انت هذا سنارة خبيث. ايش هذا؟ انا يا حجاج مبسوط. جيب هذا باكستير اثنين أرنل. هذا أجي اثنين أنا. هذا باكستان؟ ايه. هذا ريحة. ها؟ سمك ريحة هذا؟ ها؟ ايوه. انت كلام سجاد. انا جيب 10 كيلو هذا. خلاص هذا. خلاص. تبغى تاني؟ لا، لا، لا. بعدين في هذا، جيب، جيب، جيب هذا. جيب خبز. جيب هذا كيس اثنين، ها؟ اثنين أرنل، اثنين انا باكستير. رب طبيعي. يلا روح.